Stwi en klēnu šandēinan, anga en naktin, wīrstmai birbinnusis, wīrstmai ramāwusis. Stwi en klēnu ēntrai ast stawīds wīns, stawīda atmosfēra. Zentlai sen swāikstan. Šeštą padaryt šeštu. Arba ketvirtą ketvirtu. This is property of the mother, like, Zentlai. Nu, žodžiu, ketvirtas pas mane yra šeštas, bet iš esmės kuo greičiau. So, okay, we can maybe check some of your stuff. Okay, now our drum. Anga tū assei gīws? Anga tū assei gīws? Etrāis, madli. Jā, as asma. Stawēi galwā, kawīda ast gīwa. Galwā, kawīda ast gīwa. Yeah, but it's, I could take maybe a little bit of Lapeīns. Prei wāran klēnan. Prei stawīdan. Zentlai. Stwi tenka appi, ši appi ast Merkijas appi, be stwi mazīngi spārts tusnai plūtwei pra stans garrins en pa wārtan. Stwi ast Lapeīnas nestan. Stas sunnis tlākiks, adder tāns teinū ni ast jāu tlākis, beggi ni turri swāise skebelins tlākiskans. Stwi ast glaimis. Glaimis. Stwi ast appi. Stwi jāu wissan wanginna si, bēi spārts enīmumni. Stwi zmānes sīndiwusis, lanzīwusis, migīwusis. Mes bēimai stwi.